ГӀяйшатци булули байра хӀядис, радияллаху тагӀала гӀанха. Нуни Аллагьла Расул бакьири икӀвар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, укӀули. Муъмин адам, икӀвар, гӀелиур, икӀвар, жагай хасият икевли, жагай хасият лебали муъмин адамлизи, даражата саими алкьаими. ХӀерала дубурцули, дуял айзур тагьажуд бирули, ихуна гӀибадат бирула даражалти, икӀвар, жагай хасият икевли. Жагай хасияти саби, ибхӀела, бастул важи, адамчев дяхӀ шадли, чӀикьли гъайикӀнира, къябшикӀули, хъуладеш буцили хӀевли, шадти дяхӀи чебутнира. Ва тӀибил калами, жагати гъайни гъайикӀнира. Ва каффул аза, адамис зарал буруси секӀал чарбанира. Абу Умаматул Бахилизи булули байра хӀядис, радияллаху гӀанху. Аллагьла Расулли бариб ила, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ну, ибкӀвар Аллагьла Расулли, кьабулцера икӀвар, бибайтин, хъали, фи рабадил жаннат, гьалжа[н]ат дубла хъали гес кьабулцера икӀвар, илгъуна адамис, таракал мирраа ва ин кана мухӀикъан. ХӀякьил валара, вархли валара, гӀяхӀдеш агарвала адамчил гъайукӀни, жалукӀни закан. Я вархли валара ватуна, жал ватур адам, ну их адамис гьалжа ца дуризе их хъали гес кьабулцера икӀвар Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ва бибайтин, хъали гес хайра кьабулцера икӀвар, фи васатил жаннат, гьалжа цугбайзе, лиман, илис, таракал казиба ва ин кана мазихӀан. ДяхӀямис валара къяна батур адамис, къяна хӀебури адамис ва их гьалжа ацун белла хъали гес кьабулцера икӀвар. Ва бибайтин, хъали гес кьабулцера икӀвар Расулни, гьалжа ара керахти мелизи илгъуна адамис, хӀясуна хулукъу, сунела хасиятун жагадубил адамис. Жагай хасиятла я исукьа, их гьалжа ара керахти мелизи их кьабулцера икӀвар.